Dydh da, a dus vyghan. Fatla genowgh? Dydh da, meur ras. Piw os ta? O, pennsevik ov, a nyns yw henna apert? A-dhiworth ruvaneth yn ogas. Hag ytho, my re glewas y vos pennseviges teg ow triga yn an ruvaneth ma. A wodhes ta an le dhe'n Lys Riel? Godhon, mes nyns usi an bennseviges y'n Lys Riel. Yma hi yn chi gweder. Ni, yn mysk an avalow kerensa. Marow yw hi dell dybyn. Yn chi gweder? O, hei, koynt, a nyns yw? A wel, ny vern. Spit dhe henna, a alsen vy hy gweles? Galses, deun genen. Ass yw hi teg. A alsen vy amma dhedhi? Pyth yw necrophilia yn Kernewek? Okay, galses, gwra amma dhedhi. Yth esa hunros hweg dhymm. Neb unn pennsevik brav a wrug amma dhymm. A! Piw os ta? Hemm yw pennsevik a vynn dha dhemedhi. Ni a dybyn dha vos marow. Mes prys li yw. A-ban os bew, ty a yll pareusi li ragon. Na wra henna, a Erghwynn. A-ban os ta ambosys dhymm yn demedhyans, res yw dhis powes yn sygerneth. Ha ni a wra oll triga yn Lys Riel vy, ha'n tus byghan oll a wra dos ha bos lyswesyon meur aga bri. Ha ni a wra bewa oll yn lowen, bys vykken ha bynari. Hurrah! Thank you all. Meur ras, an tus a west.